Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni chonbegipa YouTube channel-ona, na·simang nienga ian Garo Teer SS YT channel-ko mo. Date-ara ong·jok ian 3, ja 3, 2026 mo. Dek mene ia 2 tariko kal·gipa number-de, ian first round ong·jok ian 50, second round ong·jok ian 01 mo. Iako kal·angani na·simang angni mijalni bako house aro ending aro gutirang mo on·atbarango na·simangna success ong·na gita man·ja ne. Success ong·na gita man·ja mo, mainanoba mijalni angni house aro ending on·atbarango na·simangna dingtanganiko nikaha mo. Debana an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-rangko niangna, na·simang salsa salgni success ong·jana ong·jawan dake chanchina gita nangjawa ripengrang. Uni gimin anga da·alni baknade ka·donge mina ra·baenga ne. Je mangan personally contact ka·e mina, join ka·e mina ba personally contact ka·e mina, tangkako payment ka·chenge mina, na·simang gutiko breba kal·na gita man·gen. Aro antisarangnaba anga tangkako gamate mina, guti antisarangnaba on·enga ne. Unaba na·simang kal·na gita man·aigen mo. Sakantinan anga on·aia. Maina na·simna after payment-ade anga on·jajok ne, after payment-ade on·jajok. Indiba after payment-na angade togichongmotjawa ingipade, ka·dongna gita angni bi·ani kri gita on·atgenchim ode anga after payment-naba on·aia ne. Uni gimin na·simangna dake aganatenga. Je mangan kusi ong·a, uamangsa kal·bo, je mang kusi ong·ja, uarangde kal·nabe mo. Deba na·simangko kal·na nanga, kal·chongmotna nanga, ba join ka·chongmotna nanga, dake draja. Na·simangni kusi ong·ode join ka·bo, ba kusi ong·ja ong·ode join ka·gijaba donbo ne. Dek mana, ian angni WhatsApp number-ko anga noching dane. 600, 6001103935 ne, ian angni WhatsApp number ong·a. Na·simangna changsatai, 6001103935 ne. Ian angni WhatsApp number ong·a, ripengrang ne. Dek mina na·simang contact ka·na sikgipa dongode, ka·na gita man·gen mo. Dek ming house aro ending-rangko an·ching joljol niangskana ne. House aro ending-o 2, 9, 4 aro baitana 6 ne. 6. Da·ode na·simang iaronikon gutiba tarie kal·na gita man·gen ne. Gutiba tarie kal·na man·gen. Ia 29 92, 42 24, 62 26, aro 49 94, 64 46 mo, ian dake ulta pulta 96 69 indakeba mo. Na·simang ulta pulta dake kal·na gita gualnabe mo. Degmin an·ching ia chi gutiko niangna ne, ia chi gutiko nigen. Da·ode na·simangna gutiara ian special ong·chenggen ne. Special ong·gen, da·ode an·ching special-ko niatna. Bataming an·ching da·ode special gutide ian na·simangna baita ra·bana, ian na·simang da·o niangna gita man·gen, ian 42, da·ode na·simang iako ultabo ne, iade main target ne. Degmana baitana 97, iaba main target ne. Degmde na·simang ia minggniko kal·bo mo, special-ko hit ong·e ne. Degming da·o an·chingde ian gutiko nitaikugen. Da·ode iade normal mo. Normal-nikoba na·simang hit ong·e kal·na gita man·gen. Ia normal-niko niskana an·ching da·ode. Normal-o baitako ra·bana. Da·ode na·simangna 47, 47, degming baitana 47 aro ian 29, degming baitana 36 ne. Da·ode normal-o iako ra·bajok, da·ode na·simang normal-nikode badia bako kal·bana gita nanga ne. 47 ming 29-niko da·alni bako ultaemna kal·bo. Aro anga da·sio special guti on·ataba mo, na·simang ukode ulta telemna kal·chongmotbo ne. Degmina da·o an·chingde ian hit gutiko niangai nok mo, ian hit guti ong·gnok ne. Hit guti mo. Hit gutio da·ode na·simangna baita ra·bana, ian 52 aro baitana 52 aro 69 mo. Degimna 79 ne. Da·ode ia minggittamko na·simna hit gutio ra·bajok mo. De iasan ong·aigen da·alna ra·bagipa video-rangde mo. Na·simang namnikangode channel-ko like, share, subscribe ka·e donna gita gualnabe mo, sakantikon mitela.